Đi đến xứ Ai Cập. Nây jêng lah bôk nau he, jêh ri tâm ôi aơ. Nau lĕ jêh ri Brah Ndu, jêh ri phung chroh he. Jêh ri he saơ tâm nau ngơi Brah Ndu jêng khlay. Mâm ƀư jêh ri Brah Ndu jêh ri njuăl jêh ri Môis hăn tâm bri Êjip. He saơ mơm dơi geh tâm bri Êjip nây, ơ nô. Jêh ri Brah Ndu ŭch dŏng, yorlah ta bri Êjip nây mâm ƀư geh ƀon lan Israel. Phung Êjip nây mâm ƀư khân păng mbah yơk Brah Ndu đŏng, mâu lah khân păng mbah yơk brah êng. Bri Êjip nây jêng khân păng mbah yơk, jêng mbah yơk rup, jêng lah thờ hình tượng. Khân păng mbah rup, chroh mbah rup. Jêh ri he saơ ta Brah Ndu tăng jêh ri ƀon lan, jêh ri Israel, ta nây jêng lah dĭk, ta nây lah nô lệ. Jêng lah 400 năm, jêng lah 400 năm nô lệ tại Ai Cập. Jêh ri he saơ Brah Ndu jêh ri păng rmia, jêh ri tâm phung chroh. Jêh ri tăng. Geh đŏng jêh ri ƀon lan Israel ta nây, mâm ƀư, ƀaƀă khân păng mâm ƀư chroh ma Brah Ndu. Jêh ri ƀaƀă khân păng mâm ƀư mbah yơk rup. Ƀaƀă khân păng mâm ƀư mâu chroh ma Kôranh Brah. Jêh ri jêh he saơ ta nây mâm ƀư Brah Ndu jêh ri săch jêh ri Môis gay ma njuăl tâm bri Êjip nây. Gay ma sŏk lơi jêh ri ƀon lan Israel. Tâm ƀon lan Israel mâu geh nau jêh hir Kôranh Brah, jêh ri Brah Ndu tăng khân păng mbơh sơm ôi măng. Jêh ri Brah Ndu ôi jêh plah khân păng sŏk lơi tâm bri Êjip nây. Jêh ri he saơ đŏng jêh ri he ôi tâm gưl ngoai. Yêhôva lah ma Y-Môis: Yơr ti may leo ta n'gor Êjip, gay ma krah hăn ta n'gor Êjip, sa lĕ rngôch ndơ gŭ tâm n'gor, lĕ rngôch ndơ hôm bơh pler. Pôri Y-Môis yơr mâng păng leo ta n'gor Êjip. Jêh ri Yêhôva ăn sial palơ khôm tâm n'gor lĕ nar lĕ măng. Tơlah tât ôi sial tă bơh lơ njŭn krah. Krah gŭ lam n'gor Êjip jêh ri nkŭm lam n'gor nây. Khân păng âk ngăn ngên, mâu mâp geh ôh krah tâm ban pô nây. Jêh ri mâu mra geh lĕ tâm nar kăndơ̆. Jêh ri he saơ tâm bri Êjip mâm ƀư Brah Ndu njuăl jêh ri krah tâm bri Êjip. Yorlah hađăch Pharaôn jêh ri mâm ƀư, jêng Brah Ndu gĭt, jêng păng lah dăng, dăng nau mĭn, dăng bôk, păng mâu klach yơk Brah Ndu. Jêh ri he saơ ăn jêh ri Môis, jêh ri dŏng Môis jêh ri mâm ƀư. Môis jêh ri geh mâng tât jra. Mâng tât jra mâm ƀư. Tơlah Môis dŏng mâng nây, jêh ri mâm ƀư, tơlah păng yơr klơ trôk jêh ri mâm ƀư, mâng nây jêh ri dơi kơl păng, kơl Môis. Nây jêng nau Brah Ndu ăn jêh ri tâm Môis, jêh ri tâm bri Êjip nây. Jêh ri mâm ƀư trêh krah hăn, jêh ri tâm bri nây mâm ƀư dŭt âk krah, mâu geh lah ta lĕ lah tâm bri nây. Krah hăn. Jêh ri mâm ƀư krah, jêh ƀư lĕ tâm ƀon nây mâm ƀư si klem lah lĕ ta mâu jêh krah sa lĕ. Mâu geh jêh ri n'ha si. Nâm bu kơt he saơ tâm bri Mỹ dơi bơ. Bri Mỹ ta nar ê rŭng n'ha si nây. Mâu geh n'ha si. Pe tơm tơm jêh ri tâm bri Êjip tâm ban đŏng, jêh ri krah lĕ dŭt âk hăn, krah nâng. Jêh lĕ bêng bri biă, jêh lĕ krah sa lĕ n'ha si, ma ăp ntil du ndơ khân păng tăm, krah sa lĕ mâu geh, tăm play tăm pô mâu geh. Ngơi he krŏng dơm, dah bu ndơ he lah ndơ ta ƀĭng sa. Kơt nây. Ri he saơ ta mâm ƀư jêh ri ăt Pharaôn ăt geh nau dăng nuih n'hâm. Tâm dăng nuih n'hâm. Môis jêh ri dăn ƀon lan Israel gay ma sŏk lơi, yorlah dĭk ta nây jêng lah lĕ 400 năm. Lĕ jŏ ngăn ƀon lan jêh ri phung chroh ta nây. Nây jêng he saơ khlay jêh ri nau chroh ma Kôranh Brah, ma rah tâm ban nây. Păng nau Brah Ndu jêh ri tăng, jêh ri păng nau mbơh sơm, phung chroh he mbơh sơm. Brah Ndu jêh ri păng rmia, păng mâu chuêl ôh, jêh ri phung chroh. Nê jêng i nar aơ tâm ban nâng phung chroh he jêng khlay. Tơlah he mâu tông, ma ƀư geh krah, jêh ri hăn tâm bri Êjip nê. Krah ƀư rai lĕ tâm bri nê. Ăt Pharaôn ăt mâu tông, mâu yơk ngăn ma Brah Ndu. Ri he saơ tâm nau yăn, ta dâng he tâm ban nâng. Jêh lah lĕ ta ngơi jêh ma ƀư, jêh lah ma tât, jêh lah he lah nkŭm. Păng nkŭm lĕ tâm bri nê. He lah nkŭm năm bu, he lah năm tâm mênh. Nkŭm lĕ tâm bri nê. Tâm bri Ai Cập nê. Mâu hôm saơ ôh he lah. Lĕ âk ê krah, lĕ krah lĕ nkŭm lĕ tâm bri. Jêh ri he saơ he khlay ngăn, he chroh ma Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu geh kăp kơl, păng njrăng, jêh ri phung chroh he, păng chiă uănh phung chroh he. Nê jêng i nau he lah phép lạ Brah Ndu, jêng lah phép lạ của Đức Chúa Trời. Ăn jêng mpơl, jêh ri lah hađăch Pharaôn. Hađăch Pharaôn jêng lah ma ƀư khân păng jêng dăng nuih n'hâm. Khân păng mâu chroh ma Brah Ndu. Khân păng mâu mbah yơk jêh ri brah khân păng nơm, jêh ri brah mbah rup. Nê jêng he saơ tâm kơl nguay. Tâm kơl bar, tâm ban nâng. Pô ri, Pharaôn kuăl ndal Y-Môis jêh ri Y-Arôn lah: Gâp ƀư tih jêh đah Yêhôva Brah Ndu khân may, jêh ri đah khân may. Aƀaơ gâp dăn ma may yô̆ an nau tih gâp, knŏng du tơ̆ aơ. Jêh ri mbơh sơm hŏm ma Yêhôva Brah Ndu khân may, gay ma Păng sŏk lơi bơh gâp nau khât aơ. He saơ tâm hađăch Pharaôn a mâu ƀư, jêng lah păng ngơi, jêng lah he lah păng ngơi, jêng lah mâu hŏ geh ngăn ôh. Păng kuăl ndal, jêh ri Y-Môis ndrel ma Arôn. Gay ma đă i jêh Y-Môis a mâu ƀư, gay ma mbơh sơm, gay ma mprơh lơi krah ta ƀon nê. Lĕ he lah gĭt rbưn rbăn krah lĕ, lĕ dŭt âk hăn, mâu blao, he lah mâu blao hăn tâm bri nê lĕ. Lĕ bêng nê he lah mâu blao hăn. Jêh ri he saơ ta păng kuăl ndal, Pharaôn kuăl ndal, gâp tih jêh đah Brah Ndu khân may. Jêh gâp tih đah khân may, khân may yô̆ an nau tih gâp. Ƀiălah nau lah ê nê mâu ƀư, ê lah, he lah hađăch nê. Păng lah ngăn lah he lah, păng lah lor. Păng lah lor dơm, hŏ geh ê lah ma lĕ nuih n'hâm. Păng ŭch jêh ri gay ma dăn Môis nê gay ma mprơh krah dơm. Păng mâu geh ma lĕ nuih n'hâm ôh, păng lah gâp tih đah Brah Ndu, tih đah khân may. Jêng mâu ƀư, păng lah nê, păng lah mâu geh lĕ nuih n'hâm. Păng lah ndơ nê gay ma lah ndơm dơm. Ê lah ndơm dơm, mâu geh lĕ nuih n'hâm. Nê jêng he saơ ta nê mâu ƀư, jêng hôm e dăng nuih n'hâm, jêng hađăch. Hôm e ŭch tâm rdâng đah Brah Ndu. Jêh ri he saơ ta jêng khlay ngăn, Brah Ndu jêh ri geh ŭch jêh kơl, jêh ri ƀon lan Israel. Jêh ƀiă mâu ƀư geh bunuyh he lah hađăch, jêng mâu dơi ăn lôh. He mâu gĭt jêh nau mân jêh ri hađăch mâu ƀư, gay ma mât ƀon lan Israel nê, gay ăn dĭk dơm. Lơh dong jêh lah ăn lŏ ăn kan, jêh ri kơmhal nau lŏ kan dơm, dĭk nê. Khân păng mâu geh nau yô̆ ôh, lah mâu kan khân păng dong, khân păng khât. Nê jêng lah nau kan jêng mpôl rnăch Pharaôn. Ri he say ta ăt he dăng nuih n'hâm măng. Hađăch jêng lah mâu hŏ geh ăn dơi yô̆ dơi maak ƀon lan Israel ôh. Ăt hŏ he jêng lah nau ngơi ma geh jêng lah ê hŏ geh ngăn ôh. Jêh ri he say ta mâu ƀư jêh ri Môis jêh ri păng hăn du jêh ri gay ma dăn ma Brah Ndu. Păng iăt nau jêh ri Pharaôn jêh ri dăn ma Brah Ndu. Mbơh sơm ma Brah Ndu. Nê jêng ri he say tâm ndrom Xuất Ê-díp-tô Ký 10 câu 18, 19. Môi-se lui ra khỏi Pha-ra-ôn và khẩn nguyện với Đức Giê-hô-va. Đức Giê-hô-va dẫn một luồng gió tây rất mạnh đến cuốn châu chấu đi và đùa chúng xuống Biển Đỏ. Khắp lãnh thổ Ai Cập không còn một con châu chấu nữa. Tức là châu chấu krah, nghĩa là một lần rõ ràng vậy đấy. Nê jêng lah he say ta.